Идбаг викӀур, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хӀушала лаззатти ихъвахъайси секӀал гьани хӀуя, бебкӀа. Цали квар хӀу камси секӀал ватир баркьизе гӀярхӀули, вабса кайхъули, гӀягӀникӀули, хьарвукӀули ирхъутти на, ихъанси бербачӀисекӀуй дамси, их курли чи садикӀуй дурли пикру хъахъали, Аллагьла гӀядатти дагьабанра дунъялизалти секӀалра бихӀякадирхьу, гӀят-гӀясси гӀямал биркьизе бихӀякабирхьу. Капурбалта адамтира бикӀул саби Кьуръанница: وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد. Нух из дунъялла пахӀли дугӀунхъалли, хӀутӀенда сабкалли мицӀир гьадиркьусиде имма нуххавли бикӀул сабикӀур итти. هم بلقاء ربهم كافرون. СабикӀур итти Аллагьице дяхӀикнил ия капуркабихъул ил хӀяргуйти адамти сабикӀур. قل, Идбагица хъаркабаркаб саб гӀялитта цайкӀур, يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. ХӀуш икӀур, хӀушала рухӀ исахъес катай малаикли хӀушала рухӀ исахъу, ثم إلى ربكم ترجعون. ХӀуша Аллагьли тесиннир черкадалтутта. ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم، ربنا. ХӀушив чебагандали икӀур итти, гӀят чебагандали икӀур букер кудуцевли Аллагьла сарли тӀашкабицӀурхъалли, ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا. Ниша гьанни чебажиб, я Аллагь. Ниша бахуркьида, бакьибида гьанни чебажибидан чардатаб нишал гьанни точно уркӀи кабирцуси. Амма илкьяйда кьаннабирхъу динна ца, илкьяйда нухӀка чардатес гьабирхъу. ХӀятта гьарилра кацӀаиб гӀяликӀулхъу рехӀев. رب ارجعون. Я Аллагь, чарваркьаба микӀехӀе, гьанниса дила уркӀи кабицӀулра. ИкӀиди цахӀти дурсул багьандан изани якьин гӀядихъу. لعلي أعمل صالحا дали فيما تركت. Дали тида тинтедалли гӀяхӀти гӀямалти диркьида тӀемра. Амма икӀур, итил дурсусни гъайалса дикӀурти, ихизикӀур, кьиямалла бербикара барзахлив ихъуз гӀягӀни. Ит чарваркьанира гӀядиркьукӀур, гьачам гӀядиркьайликти. Ихи кегӀебухӀитти ит дарухъули интерес бакӀур, дин нусра. Илан хӀела изева. Аллагьла гьира тӀашдицули, нухӀби цӀахдихуара. Мишал адамра усалдихье, вайдихье хӀед дурдухъара, тавбар даргавлан Аллагьли чардухъаби.